Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Казаньысь гимназиын ыбылӥськон учыр бере шаерысьтымы вань дышетсконниосын кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты кужмоятозы. Ижкарын писпуос мерттылыны кутскизы. Нырысетӥоссэ, улмопу но ясень удъёсты, Ленин ёросын выжыятӥзы. Кизнерысь покчиослы интыысь гурт возёсъя техникумын магъёслэн лабораторизы ужа. Студентъёс отын мастер-классъёс нуо. Удмуртиысь вань дышетон учреждениосын Казаньысь одӥгаз школаын ыбылӥськон учыр бере кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты кужмоятозы. Таӵе косон чузъяськиз Элькун тӧролэсь. Александр Бречалов кенешон ортчытӥз Татарстанын луэм шорез учыр сярысь нырысетӥ ивор вӧлмем бере ик. Бускель улос азьмуртлэн ивортэмезъя, гимназиын быризы сизьым нылпиос, 16 адями, соос пӧлын 12 пиналъёс больницаын. У меня ребёнок в школе. Там какой-то... Шунды нунал бадӟым кайгуэн берытскиз Казаньысь тямыс семьяослэн. Тямысэтӥ классын урок нуись дышетӥсьлэсь, ньыль пиослэсь но куинь нылъёслэсь улонзэс 19 аресъем пияш вуретӥз. Со сяна, Татарстан азьмуртлэн ивортэмезъя, та вакытлы 16 адями эмъяськонние вуттэмын. С ним что, он прыгнул, что ли? Не раненый? Ты раненый? Попали, что ли, тоже? Кызьы пыӵалэн адями быгатӥз пырыны гимназилэн юртаз, шараялозы следовательёс. Уголовной уж эскериськоз Следствиосъя федерал комитетын. Но али вераськон мынэ та выллем шорез учыръёсты мукет улосъёсын алон пумысен. Со сярысь пусъемын вал Удмуртиын Элькун тӧроен ортчытэм кенешонын. Александр Бречалов вань дышетон учреждениосты эскерыса возьыны куриз. Нимысьтыз саклык берпуметӥ чингыли жингыртон нуналъёслы но егитъёслэн яратоно интыоссылы. Хочу акцентировать внимание и коллегам, руководителям правоохранительных органов, коллеги, руководители районов, наших городов. Самое пристальное внимание: не только школа, детский сад, СПО, вуз, но и торгово-развлекательные центры. Там будет большое скопление традиционно подростков, детей. Нош Росгвардия туннэ ини школа, садъёсы, техникумъёсы потаны кутскиз. Соос «Тревожно» нимаськись кнопкалэсь ужамзэ, видео пыр эскерись огетэз чаклало. Но туннэ учырен сэрен кышкытлыклэсь утиськон куронъёс трослы кужмоязы. Каждые 3 часа проводим обход зданий и участков местности, образовательных учреждений на предмет нахождения посторонних предметов, а также провести практические тренировки по отработке навыков планов эвакуации в случае нестандартных ситуаций. Особое внимание классных руководителей на переписку детей и студентов в чатах и на настроение детей особое взять под наблюдение. Росгвардия озьы ик чаклалоз пыӵал возись егитъёсты. Удмуртиын соос 98. Озьы ик эскерозы ыбылӥськыны дышетӥсь объектъёсты но. И проверим сегодня ещё шесть объектов, где занимаются дети до 18 лет. Это Глазов, два объекта, ДОСААФ и пулевая стрельба, и город Ижевск, биатлон, пулевая стрельба и стендовая стрельба, четыре у них объекта. Все эти объекты мы сегодня проверим. Ватсалом на, ӵуказе нунал Татарстанын кайгырон нуналэн ялэмын. Лена Слесарева, «Иворъёс». Та арняе Удмуртиын куазь туж пӧсь возиськоз, ивортэ элькунысь гидрометцентр. 11-тӥысен 16-тӥ куартолэзёзь омыр эсэплэсь 7 градуслы пӧсьгес луоз. Чакламъёсъя, термометрлэн пусэз 34 градусозь ӝутӥськоз. Уйёсы 12 градусозь сиялскылоз. Та нуналъёсы зоръёс уз луэ. Арня нуналэ тӧласькоз, тӧл кужмояса секундскын 17 метрозь пельтоз. Соин валче элькунамы тылпу потонъя вылӥ кышкытлыко югдур кылдэ. Берло 10 нунал ӵоже гинэ шаерамы 160 пол тылпуос гомӟылӥзы. Тужгес но бадӟымез пожар Кизнер ёросысь Пор Сарома гуртын луиз. Одӥгаз хозяйствоын электропроводкаысь потэм тылгизьы тямыс юртъёсты быдтӥз. 160 тылпуос пӧлысь 63 учырын кӧс турын кенжылӥз, мугез — чакласькытэк тылскем но юбоосысь чигем езъёс. Озьы ик 200 гектарлэсь бадӟым музъем вылын турын ӝуаз. Кылем арен ӵошатыса, та лыдпус ньыль поллы тросгес. Та нуналъёсы но ӧнерчиос чакласькон куронъёсты сак утьыны куро. Тылскыны, жуг-жагез, кӧс турынэз сутыны, мангалъёсын сиён пӧраны лэземын ӧвӧл. Тылскем понна тыриськонъёс пичиесь ӧвӧл, нимаз адямиослы 4 сюрс манетозь, огазеяськонлы 400 сюрсозь. Ижкарын писпуос мерттылыны кутскизы. Нырысетӥоссэ, улмопу но ясень удъёсты, Ленин ёросын выжыятӥзы. 160 мерттосъёс табере Баранов ульчаез шулдыртозы. Соосты Ижкарлэн тӧроез но асьсэос улӥсьёс мерттӥзы. Ужез азьланьтыны чакламын. Озьы матысь нуналъёсы 50 пала беризьёс кылдозы Пушкинской ульчаын. 100 улмопуос Иж тымет котырын. Писпуослэн удъёссы 2 миллион манет тыр басьтэмын. Уксё кар коньдэтысь но инвесторъёслэсь кутэмын. Ижкарын та уж «Мертты нюлэс» акци улсын мынӥз. Ужъёс быдэс Удмуртиын радъясько. Элькунмы отчы 12-тӥ арзэ пыриське. Тодады вайытом, Удмуртия нюлэсъёсты выльдонъя 10 устоосыз улосвылъёс пӧлы пыриз. Азьланьтӥськом «Иворъёсын» адӟытонмес. Школаез йылпумъясьёслэн валтӥсь экзаменъёссы кутскон дырозь куинь арня пала кылиз. Соин куартолэзь кутсконын шутэтскон нуналъёс соос понна ганяк ӧз луэ. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёслы ватсаса консультациос радъяськозы. Ми 9-тӥ, 11-тӥ классын дышетскисьёс понна радъяськомы консультационный нуналъёс, малы ке шуоно, дыр туж ӧжыт. И та шутэтскон нуналъёс соос понна пайдаё уз луэ, малы ке шуоно, нылпиослы собере туж секыт берытскыны дышетскон процессэ. Туэ оглом 7 сюрс пала пиналъёс 11-тӥ классэз йылпумъяло. Пусъём, соос понна экзаменъёслэсь куронъёссэ туэ капчиятӥзы. Дышетскись вылӥ дышетсконние пырыны уг ке малпаськы, ЕГЭ интые математикая но ӟуч кылъя кун экзамен сётыны быгатэ. Со сяна, кылем арын кадь ик, экзаменъёс дыръя санитар куронъёс пуктэмын луозы. ЕГЭ азьын аудиториос трос-прос эмиськылозы, антисептикъёс интыялозы, пиналлэсь температуразэ чаклалозы. Нимысьтыз курон дышетӥсьёслы, соослы одно ик маскаен но перчаткаен луыны кулэ. Нылпи садэ ветлӥсьёс техникумын дышетско. Кизнерысь покчиослы интыысь гурт возёсъя техникумын магъёслэн лабораторизы ужа. Студентъёс соосын мастер-классъёс нуо. Одӥгаз занятиязы Светлана Добрякова вуылӥз. Нырысь разминка. Нылпиос ог-огзылы пӧртэм упражнениос возьмато, асьсэос ик быдэсто. Собере гинэ уж борды. Дасям тӥрлыкъёс ӝӧк вылын. Мар кулэ на: визь, устолык но киосын чупрес вырон. Озьы уж кутске магъёслэн мастерскоязы. Готовим сценарии, придумываем игры. Всё это проводим с детишками, это им очень весело и интересно. Репетируем, конечно же, не раз. Всё, главное репетировать, чтоб всё получилось прям на отлично. У нас первое занятие было из плавленного шоколада, они рисовали поделки. Потом делали фондю из бумаги, солёного теста. Нош туннэ фетрлэсь нылъёс мунё быдэсто, пиос трактор. Покчиосын уж Кизнерысь гурт возёсъя техникумын толшоре мытэмын. Со понна дышетсконни ватсаса тодон-валан сётонъя лицензия басьтӥз. Те дети, которые будут обучаться весь год, к концу года получат свидетельство о том, что они прошли обучение по программе «Мастерская магов» и будут расписаны компетенции, которые они изучили. Ужез нуо дышетӥсьёсын ӵош студентъёс, соос озьы аспӧртэм волонтёр уже кыстӥсько. Студентъёс не только профессия, асьсэ профессиязы ласянь ужало, но ещё возьмато на, кыӵе соос воспитатель, как воспитатель могут ужан шуыса но. Кин тодэ, кин студентъёс луозы азьланяз, может, соос асьсэ профессиен даже уз но ужалэ. Привет. Пойдём погуляем? Давай. О, давай скакать. Давай шпагат. Офигенный шпагат сделаем. Я тоже. Визьнодасьёслэн верамзыя, та выллем ватсаса тодон-валан сётонъя ужась программаос Кизнерын ӧжыт шуыны луоз. Шутэтскон нуналъёсы нош покчиослы чылкак но нокытчы мыныны. Шуэм потэ, нылпиослы гинэ ӧвӧл, милем но кельше, мазэ ке но выльзэ басьтӥськом. Тани туннэ мастер-класс вал, конечно, ми лыктом садикын, садикын но таӵе ужрад возьматом мукет нылпиосын. Туж кельше. Техникуме ветлыса, пиналъёс ӧнеръёсын но тодматско. Кылсярысь, соос тодо ини, татын бадӟымъёс пӧраськисьлы, вуриськисьлы, трактористлы дышетско шуыса. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». «Вуоно иворчи» ӵектосэ пыриськисьёс та нуналъёсы мерлыко роликъёсты дасьтон борды басьтӥськизы. Тодады вайытом, телерадиовещательёслэн улосвыл куспо ассоциациялэн проектсы Россия азьмуртлэн грантэзъя «Милям телерадиокомпанияме» улонамы пыӵа. Кык но ӝыны толэзь ӵоже дышетскисьёслэн дышетсконзылэн пайдаез син шорын. Вероника Ваулина азьланьтоз. Камерае сыӵе естественной походкаен вераса текстэ. Ява? Давай ещё раз учком. Алина Зорина камера азьын вераськыны дышетске, стендап гожтэ. Вуоно иворчи сюжет дасян бордын тырше. Тон тросэз тодӥськод ини информациез, тани отын, а кызьы сое гожтыны, чебер, вольыт, литературной кылын. Вот со дыр секытгес. Мылкыдэ ӝутэ техника речиын. Тани мон кырӟасько но, трос выступать карисько, дискуссиын, тани конференцие ветлӥсько. Но уг тодӥськы вал со трос разминкаосты. Кык но ӝыны толэзь ӵоже тямыс дышетскисьёслэсь сюжетъёссэс эфирысь адӟыны луиз ини. «Вуоно иворчи» ӵектосэ пыриськисьёс та дыр куспын журналистика ӧръя уно визьнод люказы. Кылсярысь, асьсэды студиын иворъёсты нуисен эскеризы, соин валче валазы, маин висъяське иворъёсты нуись но иворчи. Ведущий лыдӟе гинэ, но журналист сое ваньзэ дася но, монтажёръёс сое ваньзэ лэсьто, операторъёс снимать каро, но ведущий лыдӟе гинэ. Мон малпасько, журналистлэн озьы шимес секыт ужез, сюжетъёс гожъян борды но пуко но кема, синхронъёсты пуктылыны, текст кыӵе ке но чебер гожъяны кулэ. Кыӵе мон лыктӥ «Вуоно иворчи» школае, и кыӵе мон али, со пӧртэм адямиос, мон малпасько, потому что мон трос выльзэ тодӥ, шимес трос. Кызьы астэ кадрын но возьматоно, кызьы шонер сниматьтоно, тани, например, светэз кызьы шонер пуктоно, сюжетъёс лэсьтыны, стендапъёс лэсьтыны. Выльзэ тодӥ аслам школаям но, со, кызьы ай шуод, дӥсьтӥсьгес луи. Азинскы тон но, эн пукинты яр, участэ. Давайте теперь бодрячком. Нош али «Вуоно иворчиос» мерлыко роликъёс бордын тыршо. Темаосты но асьсэос быръё, сценарий дасяло. Вашкалазэ утён, азинскон, семья кусыпъёс но буллинг — оглом ньыль темаосъя мерлыко роликъёсты телеканал пыр возьматозы. Шага вперёд! Съёмкаосын ӝужыт троллейысь но «Вуоно иворчиос» асьсэос лобӟизы. Дӥсьтӥсь, номырлэсь кышкасьтэм, сыӵе луыны кулэ зэмос иворчи, огкылысь верало та дышетскисьёс. Кыӵе мар, кельшиз-а? Мон лобай тылобурдо кадь. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туэ араз шаерысь уноез поселениосын шутэтскон, спорт, нылпи площадкаос кылдозы. Кез ёросысь Александрово гуртын куно пумитан серег лэсьтозы. Удмурт культурая центр вӧзы гур пуктозы. Ӵектоссы муниципал кылдытэтъёслэн проектъёсынызы конкурсын вормисе потӥз. Та гуртэ арысь аре тросгес туристъёс вуо, гуртоос соосты пумитан луонлыкъёссэс паськытгес карон сярысь сюлмасько. 200 сюрс манет утӥм ми, чакласьком лэсьтыны беседка, со Александрово черкогуртын, Центр удмуртской культуры бордын вань площадкаез, отын мед дорамы куноос ветлозы. Проектмылэн нимыз «Секреты северных удмуртов», татын не только сиён-юонъя со валчамын, татын и чорыган но, вал вылын но ворттылон. Дэри ёросысь Киеи гуртлэн бусыяз сылӥсь 300 аръем пужым «Писпуос — улэп инкуазьлэн синпелетъёсыз» огъя Россиысь программае кутэмын. Удмуртиысь пужым 2021-тӥ ар понна Россилэн устоез писпуэз луыны быгатэ. Конкурсын оглом 47 писпуос понна куара бичан нуиське. Шаерысьтымы пужым 36 лыдпус улсын. Тодады вайытом, 2019-тӥ арын конкурсэ кутэмын вал Эгра ёросысь Зура палась озьы 300 аръем пужым. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.